Гьединанго дин бичӀчӀунгутӀиялдасан ккола, хасго сордо гьитӀинамах къасе нахъаса лъезегӀан чӀола мурид абулев чи вирдал гьарулев, лигам ахирал, цинги доб макьуги гӀечӀого радал 10-ялда бакъ-баккармах вахъула, зухӀаялъул какгун цадахъ руали как базе. Нилъеда лъазе ккола, бугули какдаса хадуб чиясе щибго биччаларо, кинабго хӀарамаб бугосе, гъосда лъалеб бугони жив руали какде гӀужда вахъуларевлъи. Гъов вегизе ккола жив радал вахъизе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Амма дова кафеялда жанив чӀана цоявгун чӀанда хъурлев 2 сагӀаталъ, дова хъун чӀана цо марага бицулев, чай гьекъулев, дова хъун чӀана цинги къасе руйзегӀан ражиги хинкӀалги гьанги ккулев, гьемаха цинги вахъичӀо тӀаде, бевлищ гьаралъ? Бевуларух. МухӀиддин ибну ГӀарабиясда, нижее Дамаскалда цӀалулеб мах ГӀабдулгьади Харса абун цӀаларав чияс бицарав вукӀана гьеб, Тунисалда ратуна цо гӀадамал сордуйнан Аллагь рехсулев, Аллагь, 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 Аллагь абун. Как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀарма кьижун, бакъ-баккарма байла гъоз руали как. Гъос абула: гьазул сордуйнан бачара Аллагьалдаса жиндир макьго лъикӀин, гӀужда какдеги вахъун. ГӀужда какдеги вахъун. Цуяв вуго ахирисеб Рамазан муцӀалъ 10 къвалъ гӀитикафал чӀарав гьавунха. Гьанже факъир кьижун ккана, битӀун руали как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀармах, вахъана 11-ялда. Гъосул гӀитикафищ цебесеб буго, къасе гӀадан-гӀадин кьижун радал руали какде вахъийищ лъикӀаб буго? Кинаб гьариб буго гъосие? Радал руали какде вахъизуг. Чиясда лъазе ккола жинца гьабулаго цо жо, гъолдаса кӀуделъе гъолъ мишаят гьабулеб бугищ, гьечӀищ абун. Цинги гьабулеб бугонани, гъоб цебе гьабизе ккола, гьебги кӀочезе рекъоларо. Гьединанго диния бичӀчӀунгутӀиялдасамун бачӀула Рамазан муцӀ. Щиб ккараб? Ва кьабун цӀуна тарахӀазе гӀадамал. Машаллагь, гурищха? ТарахӀал щиб жо бугеб? Аварагас хӀадис бачӀараб бугеб, нуж тарахӀале айинамха, жамагӀат гьабун как базе? ГьечӀеблъидалха. ТарахӀазе жамагӀат гьабун как ккула ГӀумар асхӀабас данде гьарурав жо, батӀа-батӀияб хъабалебги бихьун, ва жинцаги абура: «نعمت البدعة هذه», бидгӀаялъул лъикӀаб гьабинамха. Амма жамагӀат гьабун какиде, фаризаяб какиде жамагӀаталде хьвадиялъул хӀакъалъул хӀадисал ругели, габуни рахун вуго. Жиги-жуг аварагас абураги ва саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас какде рачӀичӀел чагӀазул минабазда цӀа лъазе къасд ккани, жиндир бакӀалда как базе чиги тунинавун. Гьеб гури цоги-цогидаб буго, как ахӀулеб рагӀун какде вачӀичӀесул гӀинзуниб биара тӀухьи тӀегицин лъикӀаб бугин абуралги руго. Гьелда релълъара цоги-цогидаб гӀемераб буго. Цинги хӀадисазда жаниги, имам АхӀмадил мазгьабалда жаниб жамагӀатгун как ба, гьеб фарзул гӀайн буго. Гьелда релълъара цуги-цугидабги. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъеца тарахӀал цере гьарула фаризаяб какде жамагӀаталде вачӀиялдасан. Щиб жо гьеб ккул? Гьеб ккула нилъеда дин бичӀчӀунгутӀи. Гьебмаха гъоб дин бичӀчӀичӀел нилъ рукӀиналъ, бищунго хирияб 10-абго къоялъ дагьлъула гъоб рехъен жамагӀаталъулгиха, имамги хутӀула, долго какде рачӀулел цо рядгиха яги бащдаб рядги хутӀула. ГӀаксалда ахираб цингиха мажгиталде рачӀи хирияб букӀигун цадахъ. Гьеб щиб жо ккул? Гьеб ккула нилъеца дин гӀадатлъун ккве. Нилъеда дин бичӀчӀунгутӀи.